Ngaˬ pa ngaˬ e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hkui tcuhˉ teh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ ve Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ, ngaˬ ve a shaꞈ hk'awꞈ nawˬ uˉ peunˍ la k'oˆ leh maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ceh ceh ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ meh ceh ve mehˍ laˇ. Laˇ hoˍ yaˇ awˬ kaˍ awˬ chehˇ leh Laˇ hoˍ yaˇ ve aˉ poꞈ ca veuꞈ la ve ceh. Laˇ hoˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o, teˇ g'aˇ le le Laˇ hoˍ yaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shu chaw kaꞈ Laˇ hoˍ yaˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ hpehꞈ, aˉ poꞈ veuꞈ g'a ve, chi a pa taw leh Laˇ hoˍ yaˇ hk'e le hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Laˇ hoˍ yaˇ laˇ maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hpui meh faˉ lonˉ awˬ hk'aw baˆ te ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hehˆ paˍ yaˇ kaꞈ Laˇ hoˍ yaˇ k'oˆ leh awˬ baˆ te g'a ve pa taw, teˇ pawˆ baˆ k'awꞈ peuˬ laˇ leh, awˬ suhˉ teˇ pawˆ ca k'awꞈ tawˍ-e htaˇ, baˆ tawˍ kuiˬ awˬ, a hpuiˇ awˬ, Laˇ hoˍ yaˇ kaꞈ hk'a chehˇ leh na ve ceˇ teˇ pawˆ lehˬ le. Awˬ, nawˬ meh Laˇ hoˍ laˇ baˆ g'a ve, ngaˬ Laˇ hoˍ yoˬ k'o, hk'e k'o nawˬ Laˇ hoˍ law k'o hk'e leh, paiˍ paiˍ ma ma k'oˆ ve chi Laˇ hoˍ hkawˇ yaw nyi k'oˆ piˇ ve, laˬ laˬ laˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ le. Teˇ pawˆ, laˬ laˬ laˇ laˇ, teˇ pawˆ teˇ yuˬ leh oˇ paˆ awˬ lo hpaˆ hk'aw keu sheˍ ve le. Yawˇ Laˇ hoˍ yoˬ k'oˆ leh baˆ te kaꞈ yawˇ Laˇ hoˍ maˇ heˆ ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh Laˇ hoˍ maˇ hpehꞈ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ pa awˬ e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pa la leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw, awˬ ha awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui maˇ ve Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, a shaꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ceh ceh ve awˬ meh Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ vaˇ leh leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ. Teˇ hpaˍ k'o nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ le, teˇ hpaˍ k'o awˇ ngaˇ chi hk'awꞈ, teˇ hpaˍ k'o hkawꞈ chi suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh, nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'oˆ meh, aˬ htoꞈ ma peˬ pa la mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma hpawˇ uiˍ la mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ nawꞈ la mawˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nyi nyi. Aˉ hpehˇ k'oˆ ve chi awˬ ti a k'o, chi teˇ yanˇ k'o, nawˇ hk'e aˉ hpehˇ tawˆ jaˇ leh, avocado tawˆ jaˇ. Aˉ hpehˇ k'oˆ ve awˬ ti a k'o, awˬ te zuhˬ la k'o, awˬ veˇ veˇ a la k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'aw yoˬ. Avocado k'oˆ ve, avocado ti a k'o, awˬ yanˇ gaˬ la k'o, awˬ veˇ veˇ leh, avocado ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ-ehˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ chi fuiˍ fuiˍ chi maw maw gaˬ la-oˬ ve chi awˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh k'awꞈ nyi nyi. Chi maw chi suh a shaꞈ teꞈ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve meh, aˬ htoꞈ ma awˬ shiˍ nawꞈ mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ nawꞈ a mawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le, liꞈ henˇ ve cuˇ yiˍ ca ve awˬ htaiꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ taˆ la tcuh gaˇ ve, uiˍ la tcuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve yehˬ shehˍ ma le, ngaˬ huiˉ maˇ dawˇ law-a ve hk'e le hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, hpehꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o daꞈ naˇ le, pa la tcuh gaˇ ve leh ceuˬ leh yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ dawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, Awˬ, nawˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ law le. Awˬ, nawˬ bon yehˬ k'ai chehˇ law le. Pehˇ-oˬ, chi hk'e ceh k'o loꞈ-oˬ mehˍ. Chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ-a taꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ G'uiˬsha le. Ngaˬ hui-a awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi a pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui-a hk'aˬ hk'e awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ pa taw leh, a shaꞈ chi maw maw gaˬ la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ te ve, chi maw maw gaˬ la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ te ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ Hkriꞈ yaˇ te ve chi awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ hk'a shuˍ shuˍ co hpawˇ ha hpawˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ pa taw leh shu awˬ bon g'a leh, co ha hpawˇ G'uiˬsha geh awˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui k'oˆ le, Oˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu hiˉ a paˍ ceh ca te piˇ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw ca nyi nyi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui Liꞈ hpu hiˉ a paˍ mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ ceh k'oˆ-a mawˬ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ-oˆ, ca k'oˆ piˇ-oˆ, ca hto piˇ-oˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ-e k'oˆ ve. Chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ pawˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ geh maˇ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ kanˉ te maˍ cawˬ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ dawˇ mehˍ maˇ leuˉ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve chi, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la tuˬ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ pa taw leh, shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. K'oˆ haˍ le, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ-e leh k'oˆ puiˉ-a. E, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ-e k'o yaꞈ piˇ sheˍ taˍ shaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ-a. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi maw maw, oˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la maˇ g'a awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kuiˬ ngaˬ hui maˇ g'a ca maˍ-e sheˍ leh k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ pa taw leh peˬ pa la ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le hk'e k'o, Lawˇ kiˍ yaˇ maˇ k'oˆ sheˍ le, chi pehˇ tuˉ yaˇ maˇ k'oˆ sheˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve a ceh k'oˆ g'a shaˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pa chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, bon maˇ lawˬ gaˇ ve, bon lawˬ bawˬ ve, shu htaꞈ maˇ hawˍ ve, shu htaꞈ maˇ cawˇ ve le, shu hkawˇ maˇ na gaˇ ve, maˇ na, maˇ ha lehˬ puiˉ ve chaw hk'e le ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh yawˇ peˍ pa leh, bon lawˬ la ve, yawˇ peˍ pa leh, bon yehˬ la ve, yawˇ peˍ pa leh, bon kanˉ te la ve chi hk'e le ve tawˆ la ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le. G'uiˬsha chi hk'e le ve dawˇ law ve mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, shu hk'aˇ shu hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui hpaˇ hk'aˇ ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ k'o, a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve chi awˬ hk'aw awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tcuh gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ le. Co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ shiˍ, co hpawˇ ha hpawˇ shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha veuˇ daꞈ k'ai ve, mehˉ k'ai mehˉ k'ai ve, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ kaꞈ mehˉ k'ai ve, chaw chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ daꞈ leh, ngaˬ huiˉ maˬ awˬ chawˇ te daꞈ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve, chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve chi. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu G'uiˬsha hkawˇ k'awꞈ nawˇ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu G'uiˬsha hkawˇ nawˇ la-oˬ laˇ. Shu G'uiˬsha veuˇ daꞈ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ-oˬ laˇ. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. Yuˇ aꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve teˇ chi ngaˇ chi awˬ hk'aw, maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˇ tawˆ baˬ tuˬ ve k'oˆ a ve mehˍ laˇ. Maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˇ tawˆ baˬ tuˬ k'oˆ a ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu G'uiˬsha shiˍ la ve mehˆ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ k'ai law k'o, ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ k'aˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu hkui htiˆ pui tuˬ hpehꞈ law k'o kaꞈ, tawˆ baˬ ve teˇ k'aˉ ngaˬ huiˉ maˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ tawˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ nuˆ baˬ laˇ ve yoˬ. G'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. Co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ nyi leh, shu kaꞈ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tcuh gaˇ ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tcuh gaˇ ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chi hpaˇ ngaˬ caˍ la puiˉ leh, a lo chi hpaˇ ngaˬ paˉ awˬ chehˇ puiˉ leh le, ngaˬ huiˉ maˬ yaꞈ ve shaˍ kaꞈ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, chaw chaw g'a cawˇ daꞈ laˇ k'o, suh puiˉ ku a juˇ a leh, oˇ nyi aˉ naˆ k'aˬ lo meuˇ a law k'o, oˇ yawˬ leuˉ leuˉ mawꞈ k'aw kaꞈ chehˇ ve law k'o k'oˆ ve mehˍ le. Dawˇ cawˇ daꞈ ve chaw law k'o, maˇ dawˇ cawˇ daꞈ ve chaw law k'o, hk'e leh oˇ hpuiˇ a juˇ a leh, oˇ nyi hpuiˇ k'o a ma hpuˇ oˇ ve a, mehˆ maˇ daꞈ ve nawˬ k'o k'oˆ sheˍ mehˍ le. Chaw yaˇ chi, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ cawˇ a leh, k'oˆ leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve nawˬ htaꞈ k'oˆ leh, ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ hehꞈ maˇ cawˬ kaꞈ pehˬ caˇ daꞈ ve k'oˆ leh teˇ g'aˇ chi iˉ geuꞈ caˇ ve, chi hk'e le ve haꞈ pehnˇ ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la ve maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ chi hk'aˬ hk'e le ve le. Nawˬ naˬ k'aꞈ pui a laꞈ gawˬ pui lo kaˇ oˆ kaꞈ keu laˇ kaꞈ, nawˬ hpu hkaˆ tawˆ leh yawˇ htaꞈ piˇ g'a ve, nawˬ htaꞈ hteˇ leh oˇ pui a laˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ teˇ hkehˇ k'awꞈ keu leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve, haꞈ maˇ naˉ leꞈ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e le, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh le, a lo chi hpaˇ ngaˬ haꞈ jaˇ oˇ hpaˇ ngaˬ hui teˇ g'aꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ oˇ hpaˇ ngaˬ hui teˇ g'aꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ k'o chi hk'e ca k'oˆ chehˇ ve chi maˇ ca heˆ taˇ oˬ, taˇ ca dawˇ yaꞈ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw le, nawˬ haꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ ve ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Awˬ htawˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha awˬ chi ngaˬ hk'e ca te laˇ ve, ngaˬ nawˬ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ shiˉ g'uiˬ hk'aw hk'e le naˆ hkui cawˬ tuˉ baˬ k'oˆ leh G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha geh chi hk'e maˇ te lawˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ piˇ, yawˇ hui te chehˇ ve chi yawˇ hui na maˇ g'a leh G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ ve htaꞈ pehꞈ htaꞈ pehꞈ laꞈ ka k'oˆ lo htaꞈ keu k'oˆ chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma zuhˆ leh, hk'a jehˇ te piˇ a k'oˆ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ chi hk'e le ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la-oˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te daꞈ laˇ ve chaw haꞈ ve ceh law k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve taˇ k'oˆ maˇ heˆ mehˍ laˇ ve. Buiˇshaˆaˉnaˆ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ ve chaw htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ htaꞈ te daꞈ piˇ k'o yawˇ haꞈ ve k'oˆ ve a, ca tehˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ k'oˆ law k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ shiˍ nawꞈ la ve chi co hpawˇ ha hpawˇ nawˬ huiˉ maˬ hk'e le awˬ shiˍ nawꞈ la ve, co hpawˇ ha hpawˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ, ha lehˬ ve awˬ shiˍ, ha lehˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, oˇ yaꞈ shawˉ chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ, kanˉ ca te ve awˬ hk'aw, oˇ ve hpu chi hk'e maˇ maˇ g'a cawˇ kaꞈ, K'oˆ ve, ngaˬ hui a kanˉ te shehˍ hpaˇ, bawˬ le shaˍ hoˉ laˇ meh, kanˉ awˬ hoˉ chi nyi ma sha jaˇ, nyi ma sha lehˬ piˇ na shaꞈ hk'aˬ hk'e te na. Yaꞈ shawˉ meh ngaˬ hui kanˉ te ve meh, teˇ ha ceh kuiˬ a ve kaꞈ, teˇ g'aˇ ve ngaˇ ha peꞈ laˇ ve k'o, hteˇ a, ha lehˬ jaˇ yaꞈ nyi leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la law k'oˆ ve hpiˇ teh neh yoˬ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ chi hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ a shu yuˬ leh dawˆ pehˍ a yoˬ, nawˬ a shu yuˬ leh htaꞈ pehˍ a yoˬ, teˇ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Ponˬ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ laˍ zaˍ vaˬ hk'aw ca nyi, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˆ mehˍ ve, shu hpeh tiˍ leh, shaˍ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ leh yawˇ awˬ to a hawˆ tiˍ leh naˍ maˇ pfuhˍ leh, mvuhˇ cha k'aw leh g'aˇ hteꞈ hawˆ ve, gu a la k'o g'aˇ hteꞈ nyiˇ tsuhꞈ leh nyiˇ pehˍ tcuh ceh mehˆ naˍ maˇ pfuhˍ leh, aˬ miˍ bon lonˉ hk'e le te tuˉ taˍ leh awˬ kaˬ leh awˬ k'o, hti caˇ hti dawˬ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'o hpeh taˍ leh oˇ hk'e te chehˇ. Oˇ hk'e le ve g'a hkanˍ kaꞈ ha lehˬ ve k'oˆ ve, bawˇ shiˍ hteˇ kuiˬ awˬ tawˍ lonˉ hk'aw hpehˇ keh leh laˇ caˬ shiˉ teˇ shiˉ shiˉ awˬ maˇ caˬ caˬ haw a ve hpehˇ tawˆ la leh cheꞈ pehˍ kaꞈ, piˇ piˇ puˇ puˇ cheꞈ chehˇ kaꞈ, nawˬ hkui tcuhˉ teh leh ha lehˬ k'ai mehˆ hpfuhˇ sheˍ. G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ g'a ve chi ve k'oˆ ve ha lehˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve. Ha lehˬ maˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ g'a ve, haꞈ maˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ g'a ve chi haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ. Ha lehˬ maˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ g'a ve chi hk'e leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ leh, dawˇ sha ve k'oˆ ve, dawˇ sha ve, dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ sha g'a ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ le. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ chi suhˉ ceh cawˬ dawˇ leh cawˬ dawˆ pehˍ daꞈ cawˇ ve kaꞈ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi hk'e meh oˇ vuiˇ chaweh dawˇ leh a, yeuˇ hkanˍ g'a ve chi ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ g'a ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw chi a htaˇ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve meh. Chi a pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ maˇ cawˬ lawˬ lawˬ teˇ hkui teˇ chi cuˇ tu leh a, a htoꞈ ma te gaˬ te lawˬ lawˬ ve kaꞈ, yeuˇ a leh nyi ma zuhˬ chaweh te dawˇ k'ai g'a ve chi hk'e le ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ha k'aˉ puiˉ ve le. Ha k'aˉ maˇ g'a ve chaw ha k'aˉ puiˉ ve, nawˬ aꞈ luˬ tuˬ sheˆ laˇ, nawˬ aꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ ve a nawˬ ha k'aˉ g'a ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ le. Shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, a shu yawˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Oˇ, ngaˬ huiˉ ma awˬ lawn ca k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma ca gaˬ laˇ k'o leh, taˇ ca chaˆ mehˍ le, taˇ ca teh mehˍ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le g'aꞈ ca g'aꞈ ca le g'aꞈ cha leh hk'aˬ ve le a shu le ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ te piˇ a k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi shu awˬ pon daꞈ ve te puiˉ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw hti caˇ hti dawˬ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hti caˇ hti dawˬ te chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ, oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh chaw mawˇ hpehꞈ pa taw hk'aˬ ma caˇ maˇ gaˬ le. Yawˇ caˇ bvuhˆ, yawˇ caˇ leh bvuhˆ a laˇ ve pa taw tu la leh oˇ iˉ shiˍ teh ve ca yuˬ caˇ la ve ceˇ. Iˉ shiˍ teh ve ca yuˬ caˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve chiˇ teh paˍ oˇ ve hpaˇ naˆ ngaˇ suhˍ oˇ ve chi hk'e le ve chaw nyi a ve ceˇ k'o, oˇ lawˇ pfuhˍ chi hpaˇ lehˬ, ca hpehˇ leh shu g'uˇ suhˉ gaˬ la ve lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ iˉ shiˍ oˇ teˇ g'uiˬ lehˬ yawˇ g'awˬ leuˆ leh, puiˉ yawˇ mehˍ jaˇ ve yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ shiˍ g'uˇ suhˉ leuˆ caˇ tuˬ yoˬ dawˇ leh nyi a ve ceˇ. Oˇ ve chiˇ teh paˍ oˇ ve le. Lawˇ pfuhˍ oˇ ve kaꞈ laˬ leh leuˆ ve ceˇ, yawˇ k'oˆ yawˇ dawˇ a ve hk'e le a lo awˬ g'a leuˆ gaˇ ve ceˇ k'o lawˇ pfuhˍ oˇ ve kaꞈ, g'awˬ leuˆ g'awˬ leuˆ leh awˬ hk'e leh shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ shiˍ yuˬ ehˉ dawˇ oˇ shu aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve luˬ a ve oˇ hk'e le ve teˇ shiˍ leuˆ ve ceˇ k'o lawˇ pfuhˍ oˇ ve a. Hk'e te leh oˇ ve teˇ shiˍ yuˬ leh caˇ ve ceˇ k'o lawˇ pfuhˍ oˇ ve, oˇ chiˇ teh paˍ oˇ ve mawˇ iˉ shiˍ chiˇ teh paˍ chi anˇ jaˇ. A lawˇ pfuhˍ a, awˬ paˇ k'ai leh, nawˬ meh a htoꞈ ma te shu g'uˇ suhˉ caˇ hpehˇ oˬ ve a le. Nawˬ meh a htoꞈ ma te shu g'uˇ suhˉ caˇ hpehˇ oˬ ve a. Nawˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ve teˇ shiˍ leuˆ caˇ cawˇ ve a, yaꞈ nyi nawˬ hk'e leh maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ shiˍ k'awꞈ leuˆ caˇ, nawˬ meh a ma te chi hk'e te ve le tehꞈ na piˇ ve ceˇ. Lawˇ pfuhˍ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ shu g'uˇ suhˉ caˇ hpehˇ oˬ ve pa taw leh, ngaˬ daꞈ jaˇ ve teˇ shiˍ leuˆ caˇ law k'o, awˬ leh meuˇ caˇ peuˬ ve paˍ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi maˇ daꞈ ve chi teˇ shiˍ yawˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ daꞈ ve teˇ shiˍ g'a caˇ tuˬ awˬ leh meuˇ caˇ hpehˇ paˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ awˬ hk'e leh g'uˇ suhˉ g'a leuˆ pa taw maˇ daꞈ ve teˇ shiˍ ngaˬ leuˆ caˇ ve tehꞈ, lawˇ pfuhˍ paˍ chi yaˇ nehˬ paˍ oˇ hpaˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'awꞈ na k'ai k'awꞈ na laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ chi hpaˇ awˬ bon yaˇ le, oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ la pa taw awˬ leh meuˇ iˉ shiˍ chiˇ teh paˍ oˇ ve hpaˇ naˆ ngaˇ oˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ paˍ chi hpaˇ te ve chi shu awˬ pon daꞈ ve dawˇ nyi leh te piˇ puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaˇ uiˍ ve a shu awˬ pon ceh dawˇ nyi puiˉ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teh ve hk'a tawˍ lehˆ ve, k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ le, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˆ, ponˬ laˇ-oˆ, awˬ ti chi ve hk'aw ngaˬ hui tawˆ e leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ shu awˬ pon daꞈ ve dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, te puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, awˬ shiˍ chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tcuh gaˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw heˍ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teh ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve chaw nawˬ Hkriꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ g'a yeˬ k'o hk'e, lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve chaw ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'e le Hkriꞈ yaˇ kehˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve heˍ puiˉ ve, a htoꞈ ma te heˍ puiˉ le. Chaw heˍ yaˇ kaꞈ mvuhˇ teˇ hkui k'o bon yehˬ hk'aw k'ai leh venˇbaˆ ca lawˬ hpehˇ. Mehˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw te chehˇ ve chi teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon lawˬ k'o, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ daꞈ cawˬ ve pa taw, yaꞈ piˇ chi teˇ hkui te kaꞈ shawˉ hk'awꞈ peuˬ laˇ hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, oˇ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ k'o peuˬ-e ve, venˇbaˆ hpehˇ kuiˬ cawˬ ve pa taw leh yaꞈ piˇ nyi-o heˍ-a shaˍ k'o heˍ ve le. Yonˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawꞈ la tcuh gaˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tcuh gaˇ ve, cheuˬ ve le. Nuˇ nehˬ ve cawˬ ve maˇ heˆ, shu hk'oˆ chehˇ-a ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ puiˉ ve, ngaˬ tiˉ cheuˬ ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw oˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nyi ma nuˇ nehˬ leh taˍ leh, shu geh chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, nyi ma chi hk'e cawˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve k'o maˇ te, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o te, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chi hk'e te yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ teˇ shiˍ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tcuh gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ma awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e nawꞈ la chehˇ le? Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ chi teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh hpoˆ nawꞈ-a k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Oˇ ve a pehˉ meuˇ shiˍ nawꞈ ve hk'e le awˬ k'u dehˇ, maˇ faiˇ shiˍ nawꞈ ve hk'e le awˬ k'u dehˇ awˬ k'u jawˆ te nawꞈ-a k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, nawˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve gaˬ la htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ g'a k'o, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ oˇ htaˇ nawꞈ la ve. Nawˬ a shu fawˉ mehˍ laˇ htaˇ, nawˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve le. Nawˬ a shu fawˉ mehˍ laˇ leh tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ha lehˬ g'a ve, nawˬ haꞈ fawˉ mehˍ laˇ paˍ nawˬ haꞈ g'a ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ shiˍ teˇ shiˍ le le, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ le le nawꞈ ve mehˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ la ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve, awˬ shiˍ maˇ maˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tcuh gaˇ ve, leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a htoꞈ ma ve awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ sheˍ le? G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tcuh gaˇ ve, awˬ shiˍ chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nawꞈ la tcuh gaˇ ve le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la piˇ-oˆ, cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ la tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo pawˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la g'a tuˬ, hpehꞈ la g'a tuˬ te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le? G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nawꞈ la chehˇ-oˬ le? Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ tcuh gaˇ ve, awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te awˬ cehˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ce. Awˬ te maˇ tcuhˉ nawꞈ, awˬ cehˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Nawˬ hui a htoꞈ ma kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve, yaꞈ nyi htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le, ka naˉ eˉ 5 maˬ awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ leh ngaˬ nawˬ awˬ hk'aw maˇ chehˇ lo k'o, nawˬ hui a htoꞈ ma kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi a nyi lo k'o, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ g'a caˇ, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve kaꞈ, a htoꞈ ma te laˇ kaꞈ g'a mawˬ, paw sha jaˇ mawˬ, hpehꞈ sha jaˇ mawˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ nehˉ hpehꞈ sha jaˇ mawˬ, a htoꞈ ma te kaꞈ hpehꞈ mawˬ. Chi a pa taw leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ, ka naˉ eˉ 5 maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw maˇ chehˇ k'o, a htoꞈ ma te kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve, a heˆ neˬ te g'a mawˬ. Oˇ nyi oˇ ve hpaˇ teˇ chi pun teˇ pun maˇ te leh G'uiˬsha bon naꞈ mawˬ. Oˇ nyi oˇ ve hpaˇ chi hk'e maˇ te leh G'uiˬsha gaˇ mawˬ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e na nyi tuˬ cawˬ ve le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ g'a ve, ngaˬ hui te-a ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo te-a ve chi, nawˬ hk'aˬ ma paw sha leh hk'aˬ ma cheuˬ leh hk'aˬ hk'e ceh cawˇ caˇ leh te g'a te-a loˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hkuiˉ puiˍ teh leh te ve maˇ heˆ law k'o, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, nawˬ ngaˬ hui kanˉ te-a ve oˇ ve chi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, aˬ miˍ haꞈ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ te-a ve kanˉ chi caˬ g'awˇ chi g'awˇ hk'e le ceh hpehꞈ law k'o, aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Suhˆ hk'e ceh hpehꞈ law k'o, aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Shiˍ shehˉ hk'e le hpehꞈ ve law k'o hk'e le, aˬ miˍ hk'aw hkanˍ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui te-a ve kanˉ chi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te-a ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ leh dawˇ tawˆ la leh te-a ve awˬ ceuˬ cheuˬ jaˇ dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ co co taiˍ taiˍ hpehꞈ maˇ g'a. Chi a pa taw leh, chaw kaˬ lo nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve law k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ co co taiˍ taiˍ yeˬ maˇ g'a mehˍ, chehˇ maˇ g'a, hpehꞈ maˇ g'a mehˍ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te kaꞈ g'a tuˬ, a htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh maˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e le ve loˍ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ awˬ k'aˉ-oˬ ve, gu shawˍ ve k'o, gu shawˍ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e le tawˆ piˇ ve naˉ, gu tawˆ piˇ ve le. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o tawˆ baˬ, nawꞈ ve k'o k'awꞈ gu shawˍ ve k'o, chi a pa taw leh tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ tsuhˇ kehˬ peuˬ k'o, G'uiˬsha gu shawˍ tuˬ k'oˆ ve a shu teˇ g'aˇ geh laˬ mawˬ le. G'uiˬsha miˇ nuˇ loˉ ka laˇ leh, tcuh k'aˉ tawˆ baˬ tuˬ ve miˇ nuˇ loˉ ka laˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ geh laˬ mawˬ le a. G'uiˬsha maˇ laˬ mehˍ le. Oˇ hk'e maˇ ca te laˬ. Awˬ shehˍ hpaw lonˉ kaˍ laˇ leh miˇ nuˆ kaˍ laˇ k'o, yawˇ maˇ suh g'a, nawˬ maˇ suh g'a ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ law k'o yawˇ g'a ve, nawˬ maˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'o nawˬ maˇ maˇ g'a ve. Nawˬ maˇ g'uˇ suhˉ g'a kuiˬ e law k'o, hk'aˬ leh yawˇ miˇ nuˆ kaˍ laˇ kaꞈ nawˬ maˇ g'uˇ suhˉ kuiˬ a k'o nawˬ maˇ g'a ve. Oˇ hk'e ca te laˬ law k'o le. G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ te. Awˬ k'aˉ nuˆ ve awˬ k'aˉ gu shawˍ ve k'oˆ chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ gu shawˍ laˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ te maˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ htaˇ, nyi ma shiˍ hk'aw ci cuˇ k'ai ve teˇ pawˆ teˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ te g'a ve hk'e le cawˇ ve, mawꞈ k'aw pehˍ ve cawˇ huˉ a k'aw chi hk'e ca k'oˆ puiˉ ve, nyi a taꞈ le yawˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ heˆ heˆ kaꞈ k'oˆ, chaw k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Mvuhˇ hpiˇ awˬ k'oˆ paˍ geh k'awꞈ k'awꞈ la na, oˇ k'oˆ paˍ geh k'awꞈ k'ai ve, yawˇ kaꞈ te g'a ve ceˇ leh ca na nyi a nyi oˇ laˬ ve le. Chi ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve awˬ k'aˉ gu shawˍ piˇ ve maˇ haꞈ yuˬ ve, taˇ tawˆ baˬ, awˬ k'aˉ chi ve teˇ k'aˉ, chi ve teˇ k'aˉ taˇ shawˆ baˬ laˇ na le. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve maˇ nawꞈ ve ngaˬ hui a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon luˬ tuˬ ce laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nuˆ baˬ tawˆ baˬ shawˍ baˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la tuˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na k'oˆ a ve hk'e le, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ htaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ gu shawˍ baˬ laˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma heh ve htaꞈ pa taw leh, shu chi hk'e ca k'oˆ hk'e ca k'oˆ law yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aw nyi ma nuˇ nehˬ te k'oˆ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve awˬ k'aˉ gu shawˍ laˇ ve, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hpeh teh tuˬ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hpeh baˬ tuˬ, G'uiˬsha chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu shawˍ laˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve chi awˬ hk'aw leh, gu shawˍ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh na g'a tuˬ ve te tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a cawˇ caˇ tuˬ, g'aw tuˬ, a yeˇ te tuˬ loˍ jaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ k'o hk'e leh suh caˍ naˍ caˍ te g'aꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ awˬ hk'aw teˇ pawˆ pawˆ peuˬ le. Caˇ laˇ yaˇ maˇ ka ma ka kaꞈ chi ve teˇ hk'awꞈ k'o hk'e leh, Liꞈ hpu g'aw leh a shu g'aw peuˬ maˇ k'o, Christmas htaˇ k'awꞈ laꞈ shawˍ piˇ a k'oˆ leh oˇ hk'e te ve. Te tawˆ la-oˬ leh teˇ hkui tawˆ k'ai ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ leh tawˆ k'ai ve liꞈ nyiˇ daw, shehˆ chi liꞈ mehˆ hpfuhˇ shehˆ chi maˍ cawˬ ve. Ca yuˬ laꞈ le g'aw gaˇ k'o, oˇ ve hk'aˇ suh g'aw leh oˇ ve hk'aˇ suh bvuhꞈ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ bvuhꞈ keu haˆ, nawˬ g'aw a ve tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ gaˬ la ve Christmas paˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ oˇ ve k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ kaˍ maˍ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi a nyi leh le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, hk'aˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, oˇ ve kaˍ maˍ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi a nyi leh, awˬ chi hpaˇ awˬ tehˬ tehˬ g'aw a ve yoˬ law k'oˆ k'o, hk'a dehꞈ g'aw a ve k'o laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve. A htoꞈ ma te chi hk'e te laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu a g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aw la tuˬ, co ha hpawˇ G'uiˬsha paˇ awˬ maˇ chehˇ leh maˇ uiˍ la law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa maˇ g'a. Co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa tuˬ ve maˇ haˍ, te maˇ g'a, maˇ heˆ leh te g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ nuˆ baˬ laˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha nuˆ baˬ laˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a ve le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi te cawˇ ve laˇ maˇ te cawˇ ve laˇ, fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ gu shawˍ laˇ g'a ve k'o leh, maˇ nawꞈ la ve awˬ k'aˉ tawˆ baˬ leh awˬ gu shawˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawꞈ a ve awˬ k'aˉ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, teˇ shiˍ nyiˇ shehˍ nawꞈ a leh, cehˬ hk'awꞈ chi tawˇ pa teˇ k'o avocado teˇ cehˬ tiˇ ve chi nyiˇ shehˍ nawꞈ ve lo ha lehˬ jaˇ, miˬ hkui teˇ htuˉ k'awꞈ vuiˬ leh keu piˇ a k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Po htoˇ po htoˇ ti leh chi maw maw gaˬ hk'e ceh naˇ haꞈ shaˉ la kaꞈ hk'e k'awꞈ nawꞈ kaꞈ nyiˇ shehˍ ceh shehˆ shehˍ ceh nawꞈ laˇ ve, teˇ shehˍ ceh nawꞈ laˇ ve, ngaˬ tawˆ baˬ ve nyi a chi maˇ heˆ dawˇ law k'o, nawˬ hui laˇ awˬ yaˇ maˇ oˬ ve, iˉ shiˍ ceuˬ ti ve ca nyi nyi awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, shaˍ muꞈ kuˬ g'awˆ k'uˉ ve le. Ngaˬ hui ve yoˬ hk'aˇ oˇ hk'e cawˬ ve shaˍ muꞈ kuˬ g'awˆ k'uˉ a k'awꞈ nawꞈ la ve k'o, oˇ shaˍ muꞈ kuˬ g'awˆ k'uˉ a mawˬ k'oˆ ve awˬ shiˍ nawꞈ maˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ca nyi nyi le laˇ awˬ yaˇ ve yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw, te le te hk'aˇ awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve a. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la ve a. Teˇ nyiˇ shehˍ pfuhˍ lehˍ viˆ lehˍ le shaˉ lehˍ vaˇ hpehꞈ chi cuˇ, mehˍ maˇ mehˍ le chawehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ g'aꞈ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Mehˆ G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ a pehˉ meuˇ hkoꞈ te a ve k'oˆ ve, a pehˉ meuˇ awˬ ceuˬ daꞈ ve ti a ve awˬ shiˍ mehˍ mehˍ hk'a te te ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˇ kuiˬ g'a hk'a te ve, shaw kuiˬ g'a hk'a te ve, maˇ g'a shaw shaꞈ tuˬ, luˬ tuˬ shiˉ tuˬ maˇ gaˬ la tuˬ hk'a shaw a piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, ciˇ cuˇ ve awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la ve law k'oˆ leh G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ chehˇ hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ, awˬ pa chaw ca shaˉ ca maˇ hpehꞈ, ciˇ ve cawˬ heh maˇ heˆ, hk'aˇ ve cawˬ heh maˇ heˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, pehˆ ve cawˬ heh maˇ heˆ. Awˬ hkui kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'ai paˆ k'oˆ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve chi hk'e le ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawꞈ laˇ-oˬ ve oˇ ve a G'uiˬsha k'awꞈ gu shawˍ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ ve le. Cehˬ hk'awꞈ 10 shiˍ g'a law k'o, neˉ hk'awꞈ 15 shiˍ, 20 shiˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha te gaˇ ve k'o, chi pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun te a ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ cawˇ caˇ te chehˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve dawˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ chi ca k'awꞈ loꞈ la sheˍ ve le k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve bon awˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ te chehˇ ve chi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shiˍ nawꞈ maˇ maˇ la sheˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ nawˬ ngaˬ te laˇ ve law. Awˬ ceuˬ chi ngaˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tcuh laˇ ve, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hpuˇ daꞈ tcuh laˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawꞈ taˍ ve awˬ k'aˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu shawˍ leh, k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ te k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ ve pa taw hk'e ceh yoˬ hpehˇ tehꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh nawꞈ ve k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve ngaˬ huiˉ ma g'a hkanˍ chehˇ-oˬ laˇ. Awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, kaˉ naˆ ehˉ suhˍ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui lawˬ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha piˇ laˇ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e ca k'oˆ puiˉ a le, G'uiˬsha htaꞈ venˇ baˆ taˍ puiˉ a. K'aˬ le G'uiˬsha nawˬ k'oˆ ve lawˬ k'o peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a neˉ a peꞈ laˇ mawˬ, hk'e ceh ceh pawˆ lawˬ pawˆ nehˆ g'a peꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ lawˬ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ bon maˇ lawˬ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, nawˬ bon lawˬ ve chi G'uiˬsha ha lehˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ lawˬ ve. Oˇ hk'e law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ te laˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ te laˇ, G'uiˬsha chi maˇ peꞈ laˇ mawˬ. Lawˬ k'o, ngaˬ hui lawˬ ve teˇ ceuˬ le le peꞈ laˇ k'oˆ maˇ peꞈ laˇ mawˬ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve a k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui ha lehˬ ve ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh G'uiˬsha htaꞈ te a k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na maˇ g'a. Oˇ law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lawˬ ve oˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. A nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw, oˇ ngaˬ bon yehˬ k'ai ve hk'aˬ nyi shiˉ maˇ ha mehˍ le. Ceh hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o hk'e leh a, maˇ ha-oˬ ve, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ha-oˬ ve hpehꞈ la piˇ. A nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ g'aw a law mehˍ k'oˆ law k'o, chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw Liꞈ hpu g'aw la piˇ. A nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw Liꞈ hpu teˇ pawˆ g'aw peuˬ a law k'o, chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ g'aw peuˬ la piˇ. Awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la piˇ. A nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ bon yehˬ ceh laˬ ve ceh tiˉ te puiˉ law k'o, ceh hk'awꞈ suhˉ hpawˇ k'o shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ te la puiˉ ve hpehꞈ la piˇ. A nyi hk'awꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh laˬ leh a, hpu taˇ keu ve kaꞈ kawˆ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ, shiˉ lai jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceh hk'awꞈ gaˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw keu leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha bon g'aˇ hteꞈ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve law k'oˆ leh, nyi ma pa la leh hpu taˇ g'aˇ hteꞈ ta puiˉ la ve, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ puiˉ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ ha lehˬ la ve, cawˇ caˇ te la ve awˬ shiˍ maˇ ve nawꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha chi hk'e le ve a nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ te ve laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ peˬ maˇ pa leh hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Nuˆ baˬ k'oˆ ve law mehˍ, tawˆ baˬ k'oˆ ve law mehˍ, k'oˆ ve a. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ shiˉ maˇ mehˉ k'ai tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a leh, G'uiˬsha ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ k'aˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇ baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law ve hk'e le, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh yaꞈ nyi ha lehˬ a k'a gaˬ la ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh che leh nawˬ awˬ pon taˇ chehˇ loˍ chehˇ ve, nawˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, 30 pun, 60 pun, 100 pun yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ g'a leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve chaw htaꞈ nawˬ gu teh taˍ ve yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw hk'a hpeuꞈ mawˬ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ dawˇ sha la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˆ baˬ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo chehˇ la leh nawˬ htaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ chehˇ k'awꞈ taˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ gawˬ yuˬ leh nawˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 89. Hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 89, k'a peuˬ k'o saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ laˇ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi tawˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh chiˇ mvuh sheˍ. Mvuhˇ naw k'o, awˬ miˬ awˬ hponˇ uiˍ ve mvuhˇ ve chi cawˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ kaˬ lo chaw daꞈ chaw kehˬ hui hpaw chehˇ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ ha gaˬ la pa ni, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma oˬ kuiˬ taˍ lo, pehˉ meuˇ htaˇ awˬ miˬ awˬ hponˇ kuˬ leh, jawˇmawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ miˬ uiˍ ve mvuhˇ ve htaˇ ngaˬ hui dawˇ lawˬ tcuh taˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ lawˬ chehˇ. Hkriꞈ pa taw venˇbaˆ awˬ ceˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˆ peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma oˬ kuiˬ taˍ lo, pehˉ meuˇ htaˇ awˬ miˬ awˬ hponˇ kuˬ leh, jawˇmawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la htaˇ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ nyi ha leh jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaˇ ha leh a hk'aˇ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma oˬ kuiˬ taˍ lo, pehˉ meuˇ htaˇ awˬ miˬ awˬ hponˇ kuˬ leh, jawˇmawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ma mawˬ mawˬ leh ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ tuˬ cawˬ htawˇ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ha leh dawˇ sha tuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ gaˬ la pa ni ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma oˬ kuiˬ taˍ lo, pehˉ meuˇ htaˇ awˬ miˬ awˬ hponˇ kuˬ leh, jawˇmawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ, awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.